Djo, come tècnicyin, vos-avez stou bin sûr divins lès grands bwès, lès Hautès Fagnes, mins vos-avez kinochou avou li monde dès pèchons. Ah oyi, fwért bin, fwért bin, dj'a avou l' tchance avou. Pace qu'à ç' momint-là, on s'a mètou, nin nos-ôtes, mins dins ceux qui f'zint l' mémwêre, à studî l' populâcion di l'Ambléve èt d' l'Oûte. Hin ? Alôrs, èt po cela, bin, i faleût prinde one longueûr d'êwe èt ramasser tos lès pèhons qu'èstint d'vins. Tos, entre guillemets. Ça fêt, c'èsteût l'élèctricité, i-n-aveût là on pwèrteû d'élèctrôdes. Li but, c'èsteût, pace qui lès pèhons èstint èdwèrmous avou. Non, èdwèrmous, il èstint paralisés avou cela. Ça fêt, i hovéve so l'êwe, là, èt pwîs i-n-aveût lès pèhons qu'èstint tot paralisés, tot près di l'élèctrôde, èt i-n-aveût deûs-acolites, là, à costé, qui lès ramassint avou dès-épwîzètes, èt on lès mètéve dins one bouriche. Èt mi, c'èsteût m' role, c'èsteût sovint al bouriche, donc dji ramasséve li bouriche, èt pwîs dji lès minéve tot près d'on profèsseûr, èt avou l' profèsseûr, on k'mincéve à loukî çou qu'on-aveût. On lès-èdwèrméve d'abôrd, avou on prodwit qui s' louméve li MS 222, dji n' sé pus çou qui c'èsteût. Donc, on mètéve on p'tit prodwit là, èt pwîs li pèhon, i dwèrméve pindant 20 minutes. Ça fêt, on prind chaque pèhon, èt m' role, c'èsteût bin sovint di dîre, volà, c'è-st-one âblète, c'è-st-one treûte, ou c'è-st-on dj'vène, èt djèl détèrminéve, djèl mètéve so l' balance, èt i pèzéve ot'tant, èt pwîs i mèz'réve ot'tant, èt pwîs volà. Èt alôrs, li profèsseûr èsteût là, qui f'zéve parèy, ou bin qui prindéve lès notes po tot. Èt alôrs, ah non, on-aveût bon, là. Serge Fontaine, di Stâv'leû âdjoûrdu. Vos-èstoz on-ome dèl nature. Vos k'nochoz lès plantes, vos k'nochoz l' bisteû, vos k'nochoz lès pèchons d' nos ruhèts, mins i gn-a avou one capacité qui vos-avez èt qui tot l' monde ni possède nin, c'èst scrîre è walon, èt scrîre dès pièces è walon. Ah bin, dj'a scrît one. Dj'a scrît one. Èt kimint l' loumoz, cisse pièce ? Èt on l'a dit, oyi. Ah, mins Do timps dès macrales. Do timps dès macrales, bin, ça s' passe â 16inme. Â 16inme, à pô près. Ah. Èt vos l' situwoz â 16inme siéke, pace qui vos-èstoz â corant d'on... Pace qui du fêt, à on momint d'né, i-n-a lu fwèstî, bon, c'èsteût l' gâr-champète de l'époque, lu fwèstî qui vint placârder on-avis, one ordonance d'on prince-èvèke di Stâv'leû, one ordonance qui d'findéve lès bals, èt èle èst datêye di 1500 èt quékès-an.nêyes. Volà poqwè qui dj'a tot on macrale di ci timps-là. Ouais. Vos pôrîz on pô nos... Bin, c'è-st-one pièce avou deûs tâvlês èt treûs-akes. Èt deûs tâvlês avou dès danseûs qui v'nèt danser, donc, nin danser po danser, c'èst l' sabat dès macrales. Hin, i dansint dèl nut' è catchète. Hin. Dj'alans fé vrêmint tot l' toûr di vosse cârîre. Ah oyi, on p'tit bokèt. On p'tit bokèt, mins i gn-a avou, è vosse vèye, li danse. Ah, mins cela, c'è-st-on grand plêzîr. C'èst m' dada. C'èst m' dada. Mins à Stâv'leû, nos-avans l' Réveil Ardennais. Écoutez quoi, cela ? Ah, one bèle saqwè, hin, po l'amour. Hin ? C'èst çou qu'on-z-a sôrti po l' 50e anivèrsêre. Donc, à Stâv'leû, il ont fêt one sôciété du revival, come i dit, hin, po nin roûvî lès vîhès danses, lès vîhès danses di nos parints, di nos grands-parints. Hin ? Donc, cès deûs danseûs do Réveil Ardennais, là, hin, li vî avou s' sâro, èt l' dame avou s' cotrê, là, hin. Bon, mins alôrs, mi, dji so al sôciété do Réveil Ardennais dispôy 40 ans. 40 ans po l' momint. Oyi. Èt nos-alans fièster nos 60 ans. Èt nos dansans totes lès danses, surtout èt en priorité di Stâv'leû, télès qui nos grands-parints lès dansint. I-n-a l' maclote avou sès treûs p'titès danses, hin, qui dji m' rapèle qui m' mârène mi d'héve dèdja qwand dj'èsteû djon.ne, surtout vos treûs p'titès danses. Èt mi sovin trop beaucoup qu'a djâzé, mins èle djâzéve, donc, i-n-aveût l' maclote, l'alemande èt l'amoureûse. Èt pwîs alôrs, on èstot fét çoula âs bals divins l' timps. Èt l' mèstré qu'èsteût là, l' muzicyin, hin, qui djouwéve avou one vièrlète, hin, qui djouwéve avou one vièrlète, ou bin à on-ôte momint, i djouwéve avou on violon. Èt qwand il aveût djouwé sès treûs p'titès danses, qwand il aveût djouwé lès maclotes, insi, ah bin, i toûrnéve avou s' calote, èt s'il èsteût contint dès p'tits sous qu'i ramasséve, pace qui lès-omes payint leûs danses, alôrs, hin, i n'aveût nin lès-intrêyes. Ah bin, i djouwéve on passe-pîd po l' rawète. Ah. Èt pwîs nos dansans co l' lancî à Stâv'leû, èt tél qu'on l' danséve à Stâv'leû, hin, èt l' cadrile dès lancîs, nos dansans one danse dès tchèrons, nos dansans l'arèdje di Mâlimpré, là, èt one arèdje d'Otré, èt dji n' va nin dîre co traze ôtes, mins nos-avans bin one quinzin.ne di danses, sûr.